ป๋าแอ่ว ล้านนาเมืองหนาว กับข้าวใส่ไข่ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่ คืองามอย่างล้ำ ติ๊บหลามทองเหลือง คุ้มขวัญเจยเมือง กำเขื่องบุญกว้าง หุ้มแจ้งสะไหวบุญใจแดนห้วง ห้ามจ้าปกป้วงผู้นบ ห่มพุทธศาสนาเพียบครบ สุดสูงมิ่งแก้วเจดีย์ พระสงฆ์สามเณร และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ตี้ได้มาเจียงใหม่ ก็อย่ามาสักการะ เพื่อความเป๋นสิริมงคล และเจื้อกั๋นว่ามีอานิสงส์นัก เยียะหยังอย่าประสบความสำเร็จ คลาดแคล้วจากพยันตรายและอุปสรรคทั้งปวง โดยเฉพาะคนล้านนา กั๋นมาเมืองหลวงเจียงใหม่ ก็อย่าตั้งใจ๋มากราบกั๋น วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร กึ๊ดกำฮ่ำพ้องฮ้องต๋ามฤๅษี นับเป๋นนามดี จี้จ๋ำความหัน ปฏิบัติต๋นจู๋บนดอยมัน ม่อน กว้างตั้งจันยิ่งนัก จื้อนี้อู้ขาน เอิ้นงันม่วนตัก สุสูงเตบจั้งดอยใจ๋ ในต๋ำนานดอยอุชุปัพพชบรรพต หรือดอยอุชุปัพพตา หรือดอยอ้อยจ๊าง ตี้เปลี่ยนจื้อเป๋นดอยสุเทพ ต๋ามจื้อของพระฤๅษีวาสุเทพ ผู้เป๋นเจ้าของพื้นตี้ และเป๋นผู้ดูแลฮักษาพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า ตี้ประดิษฐานอยู่ ณ ดอยแห่งนี้ วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป๋นวัดตี้สำคัญยิ่งของเมืองเจียงใหม่ พระอารามหลวงจั้นโท องค์เจดีย์ทรงเจียงแสน ฝีมือสล่าล้านนา ด้วยก๋านฉลุ ดุน และตอกลายบนแผ่นทองโบราณ บรรจุองค์พระบรมสารีริกธาตุไว้ปื้นดินลุ่มองค์พระธาตุ อย่ามีประเพณีนมัสการและสรงน้ำพระธาตุทุกปี๋ ซึ่งตรงกับคืนก่อนวันวิสาขบูชา โดยก๋านย่างเตียวขึ้นไปสักการะ มีพระสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานเป๋นจ๋ำนวนนักหลาย สมัยโบราณอย่าเตียวลัดป่าขึ้นไป แต่เดี๋ยวนี้ก็ย่างตวยถนนลาดยางเลย พระ สารีริกธาตุเขียนไกล สุโขอุทัย คล้ายหาเวียงนี้ สุมนะต๋นเตียววนดอยอี้ จึงได้เจดีย์ตอดตับ ตี้นบไหว้สา กือนาเปิ้นฮับ ปุกแป๋งม่อนดาวตังบน พญาธรรมิกราช หรือเจ้าท้าวสองแสนนาอันธรรมิกราช หรือพญากือนา กษัตริย์ล้านนาราชวงศ์มังรายองค์ตี้ 6 ได้นิมนต์พระสุมนเถระจากสุโขทัย มาเผยแผ่พระพุทธศาสนายังเมืองเจียงใหม่ พระสุมนเถระได้อัญเจิญพระบรมสารีริกธาตุตี้ค้นพบ ณ เมืองปางจามาตวย พญากือนาหื้อพำนักตี้วัดพระยืน ต๋ำบลเวียงยอง เมืองละปูนก่อน เมื่อสร้างวัดสวนดอกเสร็จ จึงนิมนต์มาจ๋ำพรรษาตี้วัดสวนดอก พระบรมสารีริกธาตุได้แสดงปาฏิหาริย์แยกเป๋นสององค์ จึงอัญเจิญพระบรมสารีริกธาตุองค์นึ่ง บรรจุในพระเจดีย์วัดสวนดอก ส่วนแหมองค์นั้น พญากือนากับพระสุมนเถระ ได้เจิญขึ้นประดิษฐานในสัปคับบนหลังจ๊างมงคล อธิษฐานเสี่ยงทายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อหาเศรษฐ สถานผาเสิดเตี้ยงมั่น เป๋นตี้ประดิษฐาน และจ๊างก็ออกจากประตู๋หัวเวียงจ๊างเผือก ยกยองแหย่งจ๊าง เป๊อะหลังป๋าขน จ๊างสีมงคล ค้นหาตางหั้น ย่างขึ้น เซาะป่งเตียวดงดอยดัน เกิดอัศจรรย์แต่เล่า จ๊างมงคลไต่ขึ้นดอยอ้อยจ๊าง ตึงดอยม่อนนึ่ง ก็หนุนหยุดพัก พญากือนากับพระสุมนเถระอาราธนาขอไปต่อ ดอยลูกนั้นก็ได้จื้อว่า ดอยหมากหนุน จ้างมงคลเดินต่อไปจ๋นเถิงตี้แห่งนึ่ง เป๋นตี้ราบเปียงงาม กึ๊ดว่าจะประดิษฐานตี้หั้น แต่จ้างยังเดินต่อไป ตี้หั้นก็เลยได้จื้อว่าสนามยอดดอยงาม ภายหลังเพี้ยนเป๋นสามยอด คือวัดสามยอดฮ้างหั้นละ พอจ้างมงคลไต่เวียนเตียวแผวยอดดอย ก็โอกขโยก ฮ้องแซ่นสะเทือนสามครั้ง พร้อมกับประทักษิณสามรอบ แล้วคุกเข่าอยู่หมั้น พญากือนาจึงหื้อเจิญพระบรมสารีริกธาตุลงจากหลังจ้าง และจ้างมงคลก็ล้มไป จึงโปรดเกล้าหื้อขุดดินลึก 3 ศอก เอาแท่นหินใหญ่เจ็ดแท่น มาวางเป๋นรูปหีบใหญ่ในหลุม แล้วอัญเจิญพระบรมสารีริกธาตุลงประดิษฐานไว้ ถมด้วยหิน แล้วก่อพระเจดีย์สูง 5 วาครอบบนหั้น ซึ่งในต๋ำนานเล่าว่าสร้างเมื่อปี๋ 1926 และบางต๋ำนานก็เล่าว่าพญากือนาเอาพระบรมสารีริกธาตุปู๋จาก่อน แล้วบรรจุในปี๋ 1927 และปี๋ 2081 พระเมืองเกษเกล้าโปรดหื้อนิมนต์พระมหาญาณมงคลโพธิ เมืองละปูน มาสร้างเสริมพระเจดีย์หื้อสูงใหญ่ขึ้น นำทองคำฮูปดอกบัวใส่บนยอดเจดีย์ และต่อมาท้าวซายคำโปรดหื้อตี๋ทองจังโก้ หุ้มองค์พระเจดีย์ พร้อมตัดปัดปัว เข้าครัวเครื่องเต๊า ตุ๊บต๋อมแวดเฝ้างมงาน เสนาสนะวัฒนาการ ยะหอโฮงจันทร์ จั้นสูงมุงกว้าง ธาตุเจ้าติ๊บสี่องค์ดีทองตั้ง หุ้มแก้วพุทธังเลิศล้ำ เถระสร้างสา ครูบาจ้วยก๊ำ ศิษย์สงฆ์ย่องยำก้อยแยง ศรัทธาเฒ่าทึด กึ๊ดหาตังแป๋ง สะหลีล้อมแป๋ง คุ้มแสงธรรมเจ้า ปี๋ 2085 พระมหาญาณมงคลโพธิ อันนี้ขอวงเล็บไว้กำว่าน่าจะเป๋นรูปเดียวกับพระมหามงคลญาณโพธิ ตี้บางต๋ำนานกล่าวไว้เนาะ เปิ้นได้สร้างพระวิหารทิศตะวันตก วิหารทิศตะวันออก พร้อมระเบียงล้อมพระธาตุ ถัดมาก็สร้างขึ้นได มีนาคหลวงสองข้าง เพื่อหื้อประชาชนขึ้นไปสักการะได้สะดวก อุบาสกมังคลศีลาได้สร้างพระอุโบสถ มีราชครูเจ้าสวนดอกไม้เป๋นประธาน แล้วจากหั้นก็พระเจ้ากาวิละ พระธรรมลังกา เจ้ารัตนะหัวเมืองแก้ว พญาพุทธวงศ์ พระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ พระเจ้าอินทวิชยานนท์ ครูบาเจ้าศรีวิชัย พระอภัยสารทะ เจ้าแก้วนวรัฐ เจ้าดารารัศมี พระราชชายา หลวงอนุสารสุนทรกิจ และพระภิกษุสงฆ์ ครูบาพระเถระ เจ้านาย เจ้าขุน ผู้มียศต๋ำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ ป้อก๊าข้าราชก๋าน ป้อออกแม่ออกศรัทธาประชาชน ตี้บ่ได้เอ่ยนามแหมนักหลาย ได้ร่วมกั๋นสร้างสาสัปปะสิ่งอย่าง ตึงเตแป๋ง สร้างใหม่อยู่หลายครั้งหลายหน จ๋นวัดเจริญรุ่งเรืองขึ้น เต้าฮอดยุคเดี่ยวนี้ ปี๋ 2547 เถิง 2553 ตังวัดพระธาตุดอยสุเทพและกรมศิลปากร ได้ร่วมกั๋นบูรณะครั้งใหญ่ ตึงองค์พระธาตุและภูมิทัศน์ตึงหมดหื้องดงาม ก็ด้วยพระเดชพระคุณของท่านพระธรรมเสนาบดี ธงชัย สุวรรณสิริ พระราชาคณะจั้นธรรม เจ้าคณะภาค 7 ดำรงต๋ำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพองค์ปัจจุบัน และคณะกรรมการวัด ศรัทธา เปิ้นบูรณะ สร้างแป๋งดูแลฮักษาจ๋นสมบูรณ์ เป๋นสุดยอดของความงามอย่างตี้หันอยู่นี้ละ เมื่อหั้นตถา พฤศจิกาตี้ 9 2477 เก๊าเบิกปึ๊ด ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านกึ๊ด จัดแผนรวมผู้รวมพล ฮิบงานบ่ละ เยียะแป๋งถนน คิดก๋านเตียวบน ใจ๊หนตางหน้า เมื่อวันตี้ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2477 เริ่มสร้างถนนตั้งแต่ช่วงสวนสัตว์เจียงใหม่ ผ่านวัดพระธาตุดอยสุเทพ และไปสิ้นสุดตี้พระต๋ำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์ เสร็จสมบูรณ์เดือนเมษายน ปี๋ 2478 รวมระยะตาง 11 โลปาย ใจ๊เวลาสร้าง 5 เดือนกับ 22 วัน โดยได้รับความร่วมมือจากจาวบ้านทั่วภาคเหนือ และมีท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย เป๋นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ และแหมหลายครูบาตี้ได้เกยกล่าวไว้ ร่วมกับเจ้าแก้วนวรัตน์ ประธานฝ่ายฆราวาส และแหมหลายท่านตี้เกยว่าไว้เหมือนกั๋น ต๋อนหลังได้เปลี่ยนจื้อจากถนนดอยสุเทพมาเป๋นจื้อถนนศรีวิชัย เพื่อเป๋นเกียรติประวัติหื้อเปิ้น ธาตุเจ้านั้นขลัง อาลังเรืองจ้า ยื่นจ้ำเมฆาพรังแพร้ว เปล่งป้อยซอยสี แจ้งดียิ่งแล้ว ปกก๋างห่มแก้วอาราม ยกองค์ทรงจี้ ติ๊บสีเหลืองลาม ล้วนเหลืองทองคำ ล้ำเกิ๋นดีไว้ พระธาตุดอยสุเทพ มีลักษณะส่วนฐานเป๋นฐานสูงสี่เหลี่ยม รองรับฐานเขียงหย่อเก็จสามจั้น รองรับบัวคว่ำ บัวลูกแก้ว และบัวหงาย ต่อจากนั้นเป๋นหน้ากระดานรองรับบัวถลาแหมทอดนึ่ง ส่วนก๋างองค์ระฆังเป๋นบัวถลาสี่จั้น เรียงลดหลั่นกั๋นจากบัวใหญ่ไปจ๋นเถิงบัวน้อย ซึ่งเป๋นฐานรองรับองค์ระฆัง 12 เหลี่ยม ส่วนยอดมีรัตนบัลลังก์ตี้คอระฆัง ต่อด้วยเสาหานรองรับบัวฝาละมี รองรับป้องไฉน 12 ป้อง ใหญ่น้อยลดหลั่นกั๋นต๋ามลำดับ พดแผวปี๋ยอดเลย เปิ้นย้อง ฉัตรหลวงลายลวงงามใบ ห่มจองหันลายยังติ๊บ ละย่าสะใบละบายละยิบ วับใสหามจ้าเงามัน ฉัตรทองจื้นฟ้า มีเหลือสะหวัน เยียะเหมือนวิมาน จั๊นสูงแดนดาว รอบองค์พระธาตุประดับด้วยฉัตรหลวงทำจากทองเหลือง อยู่นอกฮั้วตี้มุมตึงสี่ ขนาดด้ามหรือว่าแก๋นเสาเต้าเก๊าป้าวเลยนะ ฉลุหลังคา ฉลุระบายสวยงาม ยิ่งเยียะหื้อพระธาตุสง่างามขึ้นแหม และตี้รอบพระธาตุยังมีฮั้วราชวัตร มีหอยอน้อยสี่หลัง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป มีหอท้าวโลกบาลประจ๋ำอยู่ตึงสี่ทิศตวย แต้นไหว้นบสาปู๋จาองค์เจ้า หุ้มฮ้องวับวาว ยิ่งตึก กราบนับจับหวังได้ดังห่ำนึก จักสมว่าอั้นปอนใจ๋ บ่เต้าแต่นี้วิหารมีหลาย วัดแป๋งเฮียงย้าย ซ้ายขวาต่อตั้ง พระวิหารหลวงถือเป๋นเอกบนนี้ อยู่ตังวันตกของพระธาตุ ประดิษฐานพระประธาน คือหลวงพ่อพุทธชินสีห์สุวรรณเจดีย์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างสมัยราชวงศ์มังลายองค์ตี้ 13 พระทรายคำสร้างพร้อมเดียวกับ ก๋านสร้างพระอุโบสถ วิหารหลังตี้สอง อยู่ตังวันออก เป๋นพระวิหารพระพฤหัสบดีศรีบรมธาตุ หลังตี้สาม พระวิหารหลวงพ่ออุ่นเมือง และหลังตี้สี่ วิหารหลวงพ่อทันใจ๋ ขอพรสำเร็จทุกอย่าง ผาถนายกจ้าง และนอกนั้นก็ยังมีวิหารน้อย หรือว่าหอแหมหลายหลัง ฮ่อมฮ้องนักนำ โฮงต่ำตวยข้าง ตอดถ้อยใก้ต่างจ้องชิด อุโบสถหอตั้ง ต่อรอบทิศ ประจ๋ำแวดหื้อปู๋จา หน้าบันสว่างตัดก๋างเลยนา มุกหอครูบา ตุ๊สาองค์ใด มุกหอครูบาเจ้าศรีวิชัย เมื่อเฮาย่างป๊นบันไดพญานาคแล้ว อย่าปะมุกขึ้นไดขึ้นหาพระธาตุสองตี้ ข้างขึ้นไดขึ้นตังขวาอย่ามีพระเกศเฝ้าอารักษ์อยู่ ส่วนขึ้นไดตังซ้ายอย่ามีพระพิฆเนศเฝ้าอยู่ ก็ไหว้สาครูบาได้ ตี้มุกวางก๋าง ตัดหน้าแหนบหน้าบันเฮียงกั๋นงามตึงสี่ ก็มีหม้อหั้นก่อนขึ้นหาลานรอบพระธาตุหรือลานประทักษิณ และกะข้างๆ ก็มีครูบาผู้สร้างผู้มีพระคุณต่อวัด รวมเถิงฮูปปั้นพระผู้สืบศาสนาหลายต๋นองค์อยู่นี้ ก็กราบตุ๊ไหว้สากั๋นเนาะ จุดชมวิวตี้นักท่องเที่ยวขึ้นไปเช็คอินผ่อวิวตั๋วเมืองเจียงใหม่ ซึ่งวันนี้สภาพอากาศบ่เป๋นใจ๋ หมอกเหมยคลุม ก็บ่เป๋นหยังเนาะ ก็ถ่ายฮูปกับความงามของสถาปัตยกรรมเหีย นอกนั้นก็ เตียวกาละวะแอ่วผ่อ มีปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุแหมนักหลาย อย่างอุโบสถ จ๊างเผือกมงคล พระนอนไม้แกะสลัก หอระฆัง หอพญามังราย หอพระพุทธสนธยาปู๋ชิต และก็สำนักงานเจ้าคณะภาค 7 ก็รอบวัดพอดีละ ใค่ขึ้นสวรรค์ไปตานกาไว้ ก็ขึ้นคันไดหลิ่งจิ่ง นาคนั้นฮวนหางข้างต่างฮ่อมกิ้ง ปกหัวเงียบปิ้งรอคน แมงมะกะละ ตะเตียมเกียมโตน มื่นต๋าดำโปน โยนตั๋วแหน่ท่า กาบมันกั้นขานาคาคายอา ฮ่ำป้องพุทธาไล่ฮ้าย มะกะละกาบนาคเจ็ดหัว เฝ้าอยู่สองข้างบันได ก็ทำหน้าตี้เปื้อปกป้องคุ้มครองสถานตี้ศักดิ์สิทธิ์ บันไดพญานาคต๋ามความเจื้อว่าเป๋นบันไดสู่สรวงสวรรค์ การขึ้นไปบนพระบรมธาตุก็เหมือนขึ้นไปสู่สวรรค์ ผู้คนจึงนิยมมาย่างขึ้นกั๋น บันไดนี้สร้างขึ้นเมื่อปี๋ 2410 ก็เมินบ่ใจ้สะน้อยละ โดยพระมหามงคลญาณโพธิ และพระเถระแหมหลายต๋นองค์ รวมเถิงครูบาเจ้าศรีวิชัยตวย ตี้เปิ้นได้นำวัตถุปัจจัยจากศรัทธาประชาชนมาสร้างไว้หื้อ เมื่อครั้งจ๊างต๋ามหันยามเคียนค้าย พดแผวตี้ไว้ดอยจันทน์ นับความเก่ายึดกึ๊ดแป๋งธาตุกั๋น นึกหวนต๋ำนานย้อนสานกำอ้าง ครูบาเจ้าศรี วิชัยเปิ้นสร้าง ก็ได้เส้นตางฮอดวัด บอกเข้าแจ้งไขดาวปายเรื่องตัด ความหลังว่าอี้ต๋ำนาน วัดเจิญท่านไท้ไว้ก๋างวิหาร ยกผลยองานนั้นแสน งามเจ้า ตังวัดเปิ้นได้ประกาศยกย่อง เปื้อหื้อได้ระลึกเถิงคุณงามความดีของพระเจ้ากือนา จ๊างมงคล และครูบาเจ้าศรีวิชัย ต๋ามประวัติก๋านสร้างพระธาตุดอยสุเทพ ก็ได้สร้างวิหารพระเจ้ากือนาตี้แสนประณีตงดงาม จ๊างมงคลตี้นำพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาต๋ามก๋านเสี่ยงทาย จ๋นได้ประดิษฐานตี้นี่ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ศูนย์รวมศรัทธาและวัฒนธรรมของล้านนาอยู่ตี้เจียงใหม่ และวัดพระธาตุดอยสุเทพก็อยู่นี่ ก็เลยเป๋นสถานตี้ตี้คนล้านนาตึง 7-8 ล้านคน ใฝ่ฝันว่าจะต้องมาสักการะกราบไหว้หื้อได้ สำหรับตางขึ้นวัดมีสองตาง คือเดินขึ้น 306 ขั้นบันไดนาคเจ็ดเศียร ใจ๊เวลาเดินเกิ่งชั่วโมง บันไดนาคนี่เป๋นจุดถ่ายภาพยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลยนะ แหมตางก็ขึ้นรถรางไฟฟ้า ขึ้นลงคนละ 20 บาท เปิดแต่ 6 โมงเจ๊าแผว 6 โมงแลง เมื่อต้องละก่อนลงกลอนเน่อเจ้า ฮอดคาได้เซาข่าวยัง ว่านักขับหลายอู้ไปจั่งพัง จักขอหยอบจั่งวางลง จุกเซาเต้านี้เต้าอี้ยังป๋ง จ้อยจ๋า ลาวง ป้อยป๋งเต้าอี้ ขอสั่วลาลง ยังป๋งเต้าอี้ เต้านี้สู่กั๋นฟังก่อนแลนายเฮย